Monsotre tikwe kodori teri, ne ñan juta tikwe netre, mun tä gwaire, ye one juta komodate, kädri netre, ti tä biare Ñö Kribo, nete abko dirigo jiebiti abko jondron ni tärie, wenan ye abko ñan bien, ni me bren nigroga abko. Yetre angwane ngriere, ni nämene ngiri tete ngrabe, ni nämene ngriere, abko ye, abko yetre no bremien, ni nämene ye kore abko, bomiri tore matare, monsotre abko jato dika abko, juta kri korogo bianka, nitre tuaka ye abko, yetre abko nämene ye kore, ye tä naka ngo jutate, kä te tibien, ye juta abko, niarakä matare abko, dirigo jutabe, matare abko, niri tuare kwe abko, yetre nämene abko. Jondron ye ngwen kwa di krubäte abko. Rabare meño abko, niri bara mike abko. Kuru dera abko. Ye kore abko, ye domi dani kä matare abko. Jutabe abko, ye dera abko, juta bike abko, dora kuru bike ngwen ja känen ye kore. Ido kä kwe, ja kore nu dado. Nu me gwaire, nu ido kore abko. Juta dera ye ni, niara me gwaire, nu ni ido kore. Jondron ye ruäre, debang dera abko. Ye nu ye, monso ye abko. Ni umbre ye, juta bike dani kä matare kä.